হবে না। এখানে। Naksia turin. ছোট ভাই। Sweet December pawh hi kan mang mang e. Sweet December আরো আছে। Kei pawh hi mâi thumnâk a mang ko na. আমি তিনটা কেক খাইছে। Kei pawh ka lâwm mei mei. আমি বহুত ধন্যবাদ। Engmah seh. কেন? Mâi le pawh ka mang vima aw. আমি খিদা লাগছে। Khawp pang pawh nan ei maw? আমি বহুত ঘুমাই। Caw ai tawi eh. Chuai tawi em.